Lake than ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi langpon sinang. Lower Amri Doloi Arong Committee Hall along APHLC party atum pen cheroktok lapen kekangdang amei kangni pon. Hem kachepangthirji aphan Karlitang Deboram Ronghang ahem asor atum pen mekkri bupru pen CM Dr. Tuliram Ronghang aphan kerap kachohang. West Karbi Anglong District BJP party atum pen India Prime Minister Narendra Modi kachari pon a government ningkan 11 kechok achai mek paman pon. Irrigation Department atum pen kelang pon pangkri ve ajok pensi, sai su tiki atum aphan langhe ponji aphan kesung dokok ajok pensi, rat thurpak pen pangthir asai kedeng pon. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Non apor ahut MLA kilik nekte bok bom ajok pensi, prekjam rat chari atum pen semi, prekjam ahavar along mei meeting ingni pon bom ason thakthak si. Pini Vosik niphai 17 arni semi, All Party Hills Leader Conference a party atum pen semi, Nijang Karbi Anglong lakha hini Amri MAC constituency kepar lapen Lower Amri Doloi Arong Committee Hall along pen semi, APHLC party atum pen cheroktok lapen kangdang amei kangni pon. Long live, long live. Vikram Hanse, long live. Long live, long live. Raina Trinity, long live. Long live, long live. Professor, long live. Long live, long live. No to mercy. Amri CC committee dun amei aphu Rupsing Phangcho pensi mei chephem pu pon. Labangso amei along pen semi kaprek kaprek a party pen ba engkoi associate atum methang methang a party pen chodun si puthot APHLC party along chepok dun thu si puthot APHLC sok puru pangchodun thu. Lasonsi labangso amei along semi ali heman pen lakha engkoi vot halangso LAC amei aphu Vikram Hanse chetong dun pensi, kevang selang arni APHLC party atum pen kosonsi keklem kedam nangji ma, lapen kevang selang MLA kilik ahut pen semi ke-ongdung avut pen chepai pon thekji ma pusi labangso amei along semi chethan chebum pensi labangso amei mesen pen pachun pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Birta. Nelitum, ala pulo nelitum mane, ibai ri Congress la nelitum ako group an chingvai pensi, Congress along kedo pen ke ilitum kechun chelo lasi APHLC along le ilitum dodun nang. Si nelitum chingvai si APHLC along nang join dunlo pini. Committee along right wing pen. Pini laso dak mass joining laso aputhak iti tini than. Pini nelitum Amri constituency a leader atum kapathirpi pensi ladak Doloi Arong polling station along, Lower Amri ke polling station hini do, laso angbong bala Doloi a polling station along abangke nelitum nanghumrilo. Lapen nangkahumri along pen isi abirta keme ke lahenlo. Ladak ilitum along Congress a committee do, Mondol committee do. Alangli a committee atum a committee, President Secretary pen chenglok, member atum do-an a committee abangke, labangso PS along abangke, APHLC alongsi nangklem dunpo, nangchepok dunpo pusi pini nang join dundetlo. Lasi isi abirta kemelo, Karbi Anglong arat do-an aphan tame. Laso along pen pini nelitum labangso amei cheroktok amei mate awareness kedo. Dokmoka Police Station kepar lapen Dokmoka ahavar Kiri Rongphar arong amekar Karlitang Deboram Ronghang atum keduk thektik lasi ahem asor pen asomar abangphli atum aphan an-e-om kepacholong nangji pu pensi Karlitang Deboram Ronghang semi Karbi Anglong pen angtan GM Coke Byrnihat 14 Mile Jorhat Sonitpur District Factory alongsi sai chongdat dunlo. Bonta kopai kelangno ajok pensi kedamtang Vosik niphai 7 arni apap apun avepin pen bang kaprek akhei atum ketheng kechok ajok pensi Karlitang Deboram Ronghang abangke apran damjuilo. Labangso ningduk abirta Howraghat Sub Division Press Club abidung atum pen birta longsi Karlitang Deboram heman humri damsi sang han lapen kaprek kaprek kecho ahormu kerap pajir dam. Karlitang Deboram Ronghang apei pen kepachini pon ateng liputangte, Karlitang Deboram Ronghang atum semi company alongsi sai chongdat dunlo. Bon semi kedamtang Vosik niphai 7 arni abangke company along kachongdat Karbi atum ta anchodet pen masapso aning kacheparong pu pen ajok pensi masapso ari chardep soisoilo. Lapuson apor ahut adung arai kedo atum abang kebi kacheso atum ke nangtum kepi apotsi ladak kehuri relo pu pen chengloksi inut Karbi aphan ke areng hupaso. Lapuson apor ahut Karlitang Deboram Ronghang semi thekdun longloksi Karbi aphan nangtheng nangchoklo pu Karbi akhei pen kechinghon kedo ajok pen cherap chitu dunlo. Lapuson apor ahut lapu anat kebi kacheso atum semi ingchin rungham amatsi Deboram Ronghang aphan ke aphulong amatsi hadak amatsi thengklinlo pusi pachini pon. Laso ajoksi Karlitang Deboram Ronghang ke apran dam nangjuilo pusi Karlitang Deboram Ronghang apei pen ningduk pen pachini pon. Tu apran kedam ike kam suti det tang horomar lohor kejut atum chepanang kepinti chingleksoi chingleksoi lo. Chingleksoi chingleksoi long kala inut amonit abang. Anchodet akasu lang chikip damlo, ning cheparonglo, langso kasu thip derder ta ho. So kasu thip derder lo, o, pu ta hala parok so abang ke. Nangtum dak nang hala nang chula ret. Sala pulo ke laso so aphan ketheng ajoine. O Karbi aphan thengtang lo ya ho, pathilot pu, rapdun nangtum Karbi hijan. Pulo laso Karbi hijan ke cherapdun amat laso po aphan ke la, Deboram aphan ke kovet rot pen ketheng masa phu kovet ketheng pathurun-ik pilo. Alam e chelong abang ke la nangli sopo Deboram pen le kechelong kali lapu ma? Chelong kali. O, labang ke Karbi hijan. Karbi hijan kacherapdun ajoine si laso apran kedam idun lo. O. Lake kovet abang ketheng masa putar lo, pachonphong lo, pathurun-ik pilo, light an ta bon lap si ketheng lo. Light an ta bon et tang ketheng. Ente nang Hospital pon ke ini ta ho mohori ke, mohori si kepon lo, mohori lo. Dak, o, hadak achikadar he. O, o, company lo. Achikadar amen ke Harsing Bey pu. O. Lake dak Ampokhuria amonit. O. Stambi kachinghon asin komri lo, ai. Hospital pon pimi aphuroi dam pimi sien kelang, lang pimi mendet lo mati. Ha belek arum si bharai ensa ha belek arum biam kok lo jula si. Lake Karbi putan neta tining tung teder lo. Koson ha abang phu amen? Harsing Bey. Harsing Bey. Masor ha? Ampokhuria kroro. Lain lo chikadar ke. De company pen pini nangtum aphan nangkerap ason do ma, nangkelang ason abang lo ma? Abelang. Company atum ta abang belang. Maduk amonit ta abang belang, la non ason son akesung ke majok ta netum aphan nanghum nangthangdun abang abipin, lasi ningduk meme Karbi hijan. Lang ejang ason si netum ke mandet lo non la. Lasi ajat pen sitame alangli Tuliram Ronghang abang le rapvek tha pusi netum ningri lo. CM Doctor Tuliram Ronghang dihin kecherap chetudun pen ajok pasi Karlitang Deboram Ronghang kachetang arbam papu mansa hem chevan longlo. Bonsitame non abang ke hem chepangthirji aphan kesung dokoklo. Alanglitum ani om kechoji aphan ta kesung dokoklo. Lasi hem kepangthirji aphan alanglitum dihin anat kesung thektiklo. Lasi labangso hem kepangthir along aphan sitame CM Doctor Tuliram Ronghang pen nangcherap chetudunvek tha pusi asarpi pen mekkri bupru pen choningri pon. Rong, tai longle ave, phelang ave, hem ave, rit ave, ajoine chepangthir thekthedet lo. Lasi alangli Doctor Tuliram Ronghang nangliphan chokha lo, neli mohok pen sitame nangli le rapvek nangji. Achor ningkan ko-an lo kachongdatdun akehelo? Chiklo jon rai beng dun lapen neli ke hajira mejira dunpo. Mane ne osomar aphan an kavidar ajok neli ke apo damjoi pen neli dok te osomar aphan ta. Hajira mejira pen dok si neli chepangrenglo. Aphrang ta chongdatdun dunlo ma? Lason company along? Dunde la. Okay, dun chenglang. Dun chenglang. Pinso so, arloso so. Pinso banghini, arloso banghini, lasi lahai asomar aphan koson son ma non apathek ya aphan ta apor hi la inut abang akleng si abang si alam avedet lo. Ke lahai anta kesung thektik lo neli, lasi nangrapvek tha lo neli ahin pen achoningri alam abang ke. Osomar atum aphan lo pacharli bomlo ma non? Pacharli do. Dak rong ajo si padun bom. Ajat ta thekthedet lo, nanglang abang ave, nangdu abang ave lo ke jo, nang ke. Te akleng si abang ke kopilo, alam ta ave ma? Alam ave, ave. Ala ke. Bihek pen ta alam ave ma? Alam avelo hala abang ke, achaki abang. Oh. Karlitang Deboram Ronghang asomar bangphli lapen ahem asor atum aphan chihoti kangbuplo. Bonsitame isi ningduk alam abang ke Karlitang Deboram Ronghang asopo akleng si abang ke alam abang ta aveset. Lapu-an chot kalilang alanglitum keduk thektik ajok pensi ani om kechoji matha non kesung dokoklo. Lasi lahai kesung along pajok ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Doctor Tuliram Ronghang sitame cherap chetudunvek tha pusi Howraghat Sub Division Press Club abitung atum pen choningri pon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Tum asap sobes tame sang han pajiri aphan si nelitum vanglo. Lapen nelitum ladak hem asor pen chingki chethan pen ladak kopi akesung keboi do ma, ba non kevangji lang ahut kopisi alanglitum pen kopine keklem ning ason do ma, laso aphuthak nelitum arju ponlo. Alanglitum nangchethan ateng pulote chu kedamtang alanglitum abang arpum kevan ahut sitame, ake hai Doctor Tuliram Ronghang sir sitame asap sobes tame rapdun pusi alanglitum pen nangpachinidun. Lapen anke non alanglitum pen isi kachoningrithu alam abang ke lalo je, non labangso ahem kepangthirji aphan Alanglitum non barikha apor alanglitum thangnat ta choklem avarsai ta ave, lapen ladak komane keklempi abang kedampi abang lason ta avelo. Lasi alanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen mate Doctor Tuliram Ronghang sir sitame alangli ladak vang pen alanglitum aphan asap sobes chu kedamtang ason non lethot sitame alanglitum chepangthirji aphan rapdun asonte mesenji. Lapen te lason thakthak si Karbi Anglong arat Karbi pu chinghon amen pen alanglitum aphan asap sobes sitame rapdun asonte mesenji. Lasi Karbi Anglong rat do-an sitame ladak nanghumri pen asap subet nangkerapdunji aphan chiningrilo lapen alanglitum nangcherap nangchitudunpo lapen Karbi Anglong rat do-an sitame nangcherapdunvekpo pusi nelitum Howraghat Sub Division Press Club pen ningtheponlo. Sai chotiki arat atum aphan joike pen lang kepalidun-etji aphan pusi Irrigation Department atum pen semi Prekjam ahavar along pen lang tengponsi lang kepali asai semi klemponlo. Lapuson thakthak si Langpher MAC constituency keparlopon Chomna aroi along pen semi lang tengponsi Bahni Adarsha Chek Artu along an sai chotiki arat atum aphan lang keponji aphan adong semi selam piponlo. Bonta Irrigation Department atum pen labangso sai klemdet pen lang kele kele ledam labang kelangponpedetlo. Kelangdamji kalisi lang kepali ahor mate canal semi non abangke kepangthirthedet ajok pensi lang kelevek nangji adim abangke lilamledetlo. Non barla apor ahut pen semi Bahni Adarsha atum abangke labangso lang kesung pen ajoksi sai jokje pen Bahni Adarsha Chek Artu arat atum thurpak pensi kepangthir asai semi chiklemponlo. Bahni Adarsha Chek Artu arat atum dukdet puvoiphit semi lang kepon abang kenangsot lapu pen ajok pensi kedukdet arat atum ta tangka chirung cherek pensi JCB chepon pensi labangso canal along kepangthir asai semi chiklempon nangkoklo. Jongsi rat atum pen lahai asai semi chiklempon nang lapu tangte Assistant Executive Engineer Volongkom Ajilong Sub Division asai hem along kedo achokomar atum kopi asai si chiklemponthu nangchelang. SDO Bajong Ingti lapen ke canal ahin kelangdun chari Nogen Rongpi atum alanglitum kopi apotsi amethang asai chiklemphledetlo. Lasi penang asengkan jongsi langtum pangthirthedet puvoiphit semi kevang selang asengkan ke alanglitum pen kepangthirponverji aphansi rat atum pen chiningripon. Chek Artu arat atum pen Langpher local MAC mate EM Madhuram Lekthe lapen ke KACC Irrigation Department EM Lunsing Teron atum aphan semi chining pedopon. Abangke lason repairing abangke avedetlo. Komantu pen one nonpon tame avedetlo. Lasi ahoklo ningduk alam pini nelitum kachingrum nangkok, keklem nangkok abangke. Ilitum a-council, ilitum EM atum ta ilitum Karbi hijan. Department pen tame laso nangkepangkre ajok. Ilitum keduk kelak chotiki chongdat arat atum tangka poisa chirung amethang ang-i buprup pen keklem nang labangke lapen anpar ningduk meme alam ke avelo. Dak ilitum nelitum dak local EM do alangli tame nangpangkredunve lapen department, irrigation department EM nangkepangkre lahai ajoine si non nelitum chotiki chongdat atum abangke klem nangkok. Penang abangke apor litanglo mene tame mo kevang jarni abangke laso canal abang nangsaphapji apusonte nelitum Bahni Adarsha arong chotiki arat atum tame mane hubidhapo. West Karbi Anglong Gilani along kedo Atal Bihari Vajpayee Bhavan along kedamtang Vosik niphai 16 arni West Karbi Anglong District BJP atum pen patirpiponsi India Prime Minister Narendra Modi agov ningkan 11 kechok ajaimek pamanpon. Adap porphai 11 apor malom pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ningkan 11 angbong keklem kedam a-banner semi ingpuponthu, laso aphuthak him kedok semi ingthanponsi kachetongdun arat atum pen chulin ajaimek dengpon. Laso aphi India Prime Minister Narendra ningkan 11 angbong pen keklem kedam aphuthak semi chethan chimumpon. Laso ajaimek along ali heman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Rupsing Teron, EM Prabhat Chandra Taro, Pradip Ronghang, West Karbi Anglong District BJP amaiphu, MAC Longbison Bey, KACC Deputy Speaker Avijit Kro, MAC Headsing Rongphar lapen BJP along klembangphu bangphi atum ta chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Gretson Timung, Karbi Anglong Ri Birta. Narendra Modi Prime Minister laso kachari kechok ar kepleng achiklo lo aningkan lo, lasi laso ningkan 11 laso kepleng ahut Bharat angkang along kethenei abangke kachingthur, laso kachingthur ke keprap pen ilitum la theklonglo, pirthe angbong si fourth largest economy in the world. Ilitum paphrangdunlo. Aphrang ilitum ahut ke six, seven position si do. Non abangke ilitum eight position an, non abang nanglelo fourth position nanglelo. Lalo isi abang ke, lapen Karbi Anglong alam putame nangtum theklonglo, Karbi Anglong tame kachingthur. Narendra Modi ningkan 11 kedo ahut, ilitum akaprek kaprek asai angdeng central government pen chohang tame ilitum aphan kipi nangkepajir, ilitum theklonglo. Theklongsi pini tovar pen chenglok, school pen chenglok, college pen chenglok, medical sub central institution pen chenglok, angton kachingthur asai angdeng tame isi isi pen kapaprang kachingthur asai angdeng ilitum thekpon longbomlo ke. Lasi tangtelang seta klemponbomlo. Non Howraghat, Tumpreng, Hojai, Dongkamukam, Hamren atovar tame tangtelang seta klemponbomlo. Lasi la non ningkan 4 dolang, la ningkan 4 angbong Karbi Anglong kachelar ke Assam angbong number 1 si nangtum theklongji. Dak kachar voreng avarsai tame non kethurmi ave atum aphan, itum kipi kapajir penan itum chesikponlo. Lasi la ningkan 4 angbong isi kachelar, thedung kachelar asai angdeng the, dui lake Narendra Modi kacharipon NDA sorkar kedo si ilitum theklongpo. Chokpo. Lapen sala ejak tum kipu, nangli bela kithi ahut si rapdun chot iti bela sobu thai pilo sar. Ante kithi ahut te rap, ante bang kesung te rap nangne mate. Nangne. Bang nangchohang long te rap nangkokpo. Kereng ahut ta raplo. Hala kipu atum si chokchelo. Kereng ahut ta hala kipu vek ketok vek abang ta. Ani akleng isi apo si nang hala Mohon Kathar adolang Naru Das ahem dak yo. Suri phokep. Hala ke biu lang. Dak Bithung pen kethur rong APHLC leader he. Lasi nangtum media ho pen pangdak tha. Ani akleng isi abang. Hala dak tumor dokok pu laso operation nangji, linpho tumor ta. Halaso neli ke politics ta sunselang. Halaso neli alangphan kipidun suri phokep apo aphan. Apo pori ala su angir pi. Neli sopo laso ke bihek lang ningkan isivet lang. Ta non neli sopo ke achor ta chiri thuelo. Halaso si neli kerapdun. Sir, mane special TET atum ba ningkan itum klembomlo, process koribomlo, prapjin pen la special TET kapido ivan si klembomlo. Pini abirta pengki la-ansi kangton penelo, lasi dome thame kardom.